Doo nú mi, mi kúdó lě hwenu. É nyɔ́, égbé ɔ́, mǐ ɖo lisa lɛ́ɛ sín azǎn e gbɛ ɔ́ bǐ zé dó te, lobo ná mɔ tɛn bó flín yě, lobo ná ɖɔ xó dó yě wú ɔ́, mǐ ɖo azǎn énɛ́ ɔ́ gbe, bó ɖo xwe énɛ́ ɔ́ ɖu wɛ ɖo égbé. Fí e un ɖe fí din ɔ́, un ɖo xó ɖɔ nú mi wɛ sín Cameroun ɖo Mont Fébé. Xwe wɛ ka ná nyí bɔ mǐ ná ɖu nǔgbó, ɖó xwe yi 20 mɔ̌ ɖíe din ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ɖe ǎ. Nukɔntɔn ɖě un jló ná ba nǔ dó lisa lɛ́ɛ jí ɖo adɔ̌kéjénúgbɛ ɔ́ mɔ̌ jí ɔ́, wěma ɖokpó géé jɛ́n un mɔ, Aklam Omi Otan sín nǔwlánwlán ɖokpó jí jɛ́n un tɔ́n jɛ. Égbé din ɔ́, é víví nú mì ɖésú tawun, bɔ nǔwiwa lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ, bɔ mɛ gěgé gěgé wlán nǔ dó lisa lɛ́ɛ jí ɖo gbɛ ɔ́ jí, bɔ è jɛ fínɛ́ din ɔ́, è hɛn ná mɔ. Nǔ atɔn wɛ nyí tagba nú lisa lɛ́ɛ. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí nukún mǐtɔn. Mǐ nɔ sixú nɔ mɔ nǔ ganjí ǎ. Nú mǐ ja xa nǔ ɔ́, mǐ nɔ sɔ́ nukún mǐtɔn bó nɔ tɛ́ dó nǔ ɔ́ jí lě, bɔ é có nɔ sixú xa. Nǔ ɖěvo ɖě e nyí tagba nú mǐ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ hwesivɔ́ kpó mǐ kpó nɔ jɛ kpɔ́ ǎ. Mǐ gbɔn hwesivɔ́ gbe ɔ́, mɔ̌ agbaza mǐtɔn nɔ myá ɔ́ nɛ́, bɔ é nɔ cí ɖi sin zozo wɛ gba kɔn dó mǐ wú ɖɔhun. É nɔ wá jɛ gǔdo tɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, é ná bló sɛzán ɖokpó mɔ̌ alǒ we mɔ̌, akpa ɔ́ nɔ kú bó nɔ jó fló ɖi lě dan nɔ jó fló ɔ́ ɖɔhun. Lo ɔ́, é nɔ myá ɖ'ayǐ nú mǐ, bɔ nú mǐ ko wá ɖó xwe 10 mɛ, xwe 20 mɛ mɔ̌ ɔ́, énɛ́ ɔ́, agbaza ɔ́, é nɔ cí ɖi é nɔ fyɔ́n lobo nɔ fɛ́n ɖɔhun. Fí e è nɔ bɛ́ akpazɔn ɖe ɔ́ nɛ́, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé azětɔ́. Azětɔ́ ɖě wɛ ǎ. Hwesivɔ́ e mǐ nɔ zɔn ɖo yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ, alǒ hwesivɔ́ e mǐ ma nɔ tunwun ǎ bó nɔ zinzɔn wɛ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ nɔ wá dɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wá. É wɛ zɔ́n bɔ un jló ná wá gbɔn fí din, bó ná ɖɔ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé, ényí mi ɖó nɔví, fofó, dadá, vǐ mitɔn ɖé nyí lisa vlafo hǔn, mi ɖɔ nú yě ɖɔ lé, yě kún ɖó ná gbɔn hwevɔ́ gbe ó. É bló ɖokpó. Wegɔ́ ɔ́, hwesivɔ́ é syɛ́n ɔ́, yědɛɛ wɛ nɔ ɖɔ, é nyí ɖɔ mǐdɛɛ wɛ nɔ ɖɔ ǎ. É ma nyí ɖɔ zǎn wɛ ko kúkú wɛ kpɛɖé din ǎ, mi ná mɔ ɖɔ lé avɔ ɖokpó nɔ ɖo kɔ ce, bɔ un nɔ hɛn, lobo nɔ zé dó kɔ, bɔ nú hwesivɔ́ hunhun wɛ ɔ́, un nɔ sɔ́ avɔ ɔ́ lobo nɔ bló lě, lobo nɔ mɔ tɛn dó nɔ kpé nukún dó nyɛɖée wú. Hǔn mǐ ɖó ná tɔ́n hwesivɔ́ mɛ ǎ. É ka nyí ɖɔ mǐ ná tɔ́n jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ná wlí bo nú mǐɖée lɛ́ɛ, bónú hwesivɔ́ ma xo agbaza mǐtɔn ó. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, mɛ gěgé tíin bó nɔ, ɖě mǐ ma nɔ mɔ nǔ ganjí ǎ ɔ́, è nɔ zun mǐ. Gbɛtɔ́ nɔ ba nǔ e gbɔn vo ɔ́ ǎ. Amɔ̌, ényí mɛɖé zun mɛɖé vlafo ɖó nukún e ma mɔ wú bó ɖɔ è ní yi ba cíci bo mɔ ɔ́, nǔ e mǐ ná ɖɔ nú yě kpowun ɔ́, cíci nɔ wa azɔ̌ nú mǐ mɔ̌ ǎ. Hǔn mǐ nɔ xo kan, bó nɔ bló gbɔn ɖěbǔ bó nɔ xa nǔ, bó nɔ xa nǔ ɖě e mǐ sixú xa gbɔn ɔ́ wɛ. Cíci nɔ sixú wa nǔɖé ɖo mǐ wú ǎ. Lo ɔ́, énɛ́ ɔ́ ka zɔ́n bɔ mǐ gɔn nǔ e mǐ ná nyí ɔ́ nyí ǎ, ɖó Mawu wɛ nɔ to nǔ tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí. Nǔ e zɔ́n Mawu ɖó mǐ ɖokpó ɖokpó ɖó lě ɔ́, é wɛ tunwun. Hǔn un jló ná dó kú nú tɔ́ ce, nɔ ce, nɔví ce, fofó ce, dadá ce, ée yí wǎn nú mì, bó yí wǎn nú lisa lɛ́ɛ bǐ xwíí, lobo nɔ sɔ́ yě ɖó ajo, lobo nɔ wlí bo nú yě ɔ́. Bónú mi mɔ yɛ élɔ́ hǔn, mi má bónú ɖɔ lé mɛ lɛ́ɛ ní sixú mɔ nukúnnú jɛ lisa lɛ́ɛ sín nǔ e nɔ dó tagba nú yě ɔ́ wú, bó ka ná tunwun ɖɔ lé ayidósun lɛ́ɛ bǐ xwíí sín azǎn 13gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, énɛ́ ɔ́ gbɛ ɔ́ bǐ xwíí nɔ ɖɔ xó, lobo nɔ kpa gbe nú lisa lɛ́ɛ, lobo ka nɔ lɛ́ vɔ́ ɖɔ xó dó yě wú bónú ɖɔ lé mɛ e ma ko tunwun nǔ e yě nyí ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní sixú tunwun. Bónú Mawu ní nɔ kpɔ́ xá mi, bó nɔ kpɔ́ xá lisa lɛ́ɛ bǐ xwíí. Mawu wɛ ɖó gbɛ ɔ́, bó ɖó mǐ, bɔ mǐ mɛ bǐ xwíí ná nɔ kpɔ́, lo ná wa kpɔ́ nú bó ná nɔ gbɛ, bó ná bló gbɛ élɔ́ ɖó, bɔ gbɛ élɔ́ ɔ́, é ná hwɛ́n nu d'é jí. É ná cɛ́ nú mi lo gbɛ́ gbigbɔ bónú afin ta yi nu.